Dap é wunbaq myuzo wuî banshoq bang ngui ngon wangzan nyi kó shang-gaq. 2022 zan November 16 nyi Laiza TV mai Zaiwa dang nghi lutang pé lé ngo Gorat Di Sumlut mai shit kyo é lo bé ra nghut lhê. Ahkuî shit kyo é lo ra wa lutang gi majan lutang nghi, Myen gye gumshem dap pé gumshem lai ladat é mingbyu yhum lhoq hten hun é lutang lé shit kyo é lo bé ra nghut lhê o. Wunbaú Mingdan Shanglot gye dap KIA masat 3 dap mó masat 12 dap sung, Shwegu wap U Byit bum wap Tum Mungleng wa má November 15 nyi napkyo 4 hkying 45 manit kô lé Myen gye gumshem dap eq KIA gye hpung pé bik lhum é nghut lhê. Myen gye gumshem dap Hka Ma Ya 319 eq Hka Ma Ya 601 chyom pong gye wum 100 kô bo é gye hpung pé Mai Nong hkyam mai hkyo so Tum Mungleng wa awui ayam shut gye so so doq lo é yanmai KIA gye hpung pé lhom hpung bik é mai bik lhum lo é hkyo wó sê yu ra. Bik lhum é htang napkyo dum 6 hkying má Myen gye gumshem dap pé Mungleng wa má é mingbyu yhum kaiseng pé má chyang wang jep bun é nghut mù, napkyo dum 8 hkying kô má gi Mungleng ninghton uphkang rung lé myi nyhé hten pyam byi é hkyo wó sê yu ra. Haú htang Myen gye gumshem dap gye hpung pé Man Na hkyam shut dum lo é nghut mù, tsoq mù dum so wun lo lé dum gye bik lhum lo é hkyo suwun wuî maram to é nghut lhê. KIA masat 9 dap mó masat 6 dap sung Guihka má lé November 15 nyi myinhtang dum 1 hkying chyan má Myen gye gumshem dap pé gye so so nyi é má KIA gye hpung pé lhom hpung bik é hkyo wó sê yu ra. Myen gye gumshem dap pé mingbyu é wa ahkang aya zing yu é htang mai myin mingkau mingbyu wuî lé kyuq shikyeng zo é hkyo, chyup yu mù zingri sat é hkyo pé kut é htoq agó, gumshem lai ladat é mingbyu yhum pé lé myi nyhé hkyo é hkyo anum kut nyi é má, November 16 nyi napsun 5 hkying kô lé U Byit wa má é mingbyu yhum ralhum lé Myen gye gumshem dap pé myitse du mó do é chyun hten pyam byi é hkyo wa byu wuî dai mai wó sê yu ra. Myen gye gumshem dap pé gi ahkying aho mingbyu yhum pé lé sok jep é hkyo pé lé shi gyero je kut mù lhoq hten pyam byi é má, U Byit wa yam má lé hi nyi za lé myi jep mù htang nyi gye wu ngo se kô lé chyun hten pyam byi é hkyo wó sê yu ra. Ahkuî lé su lhoq hten pyam byi é hkyo gi Myen gye gumshem dap pé ho é byu a myang é yanmai lhoq hten pyam byi é hkyo. Shî mangkang pé Myen gye gumshem dap pé mingdan é wa ahkang aya zing yu pyam byi é nyi mai dut lo mù, mingbyu wuî gyuq sang mù za nyi nyi chya é hkyo lé mingbyu rayuq dai é nghut lhê. Myitkyina, U Byit alam, Dumgan wa hkyo shut Myen gye gumshem dap pé ahkying aho lai é lai lo mingbyu wuî lé lhoq kying mù myi jep nyi é hkyo, chyup shuî lo byuq é hkyo, shî gyero KIO muwun pé chyup huî é yanmai haú bang é tsoq tuî tsê é bang lé myi jep nyi é hkyo mingbyu wuî mai wó sê yu ra. Chyitdap é wunbaq myuzo wuî banshoq bang nohpyo ana hkya mai wó lut luî ngui ngon wangzan nyi wuî shang-gaq o.